Oxe, chane. Ti ch'aka. Don ojxa wala, ay. Jel ajula abajex ja wenlex ma' jel stak'ini, yuj ojxani k'e ok'anik a. Mixta ni ajuk stsatsal, yuj ja mi sk'ana ajuk stak'ini. Jel ajula abajex ja wenlexi, yuj ojni ok'anik a. Jel ajula abajex yuj ja lom wa la toyjiyexi. Ja ma' ek' paxta wujilexi stoyowe ja lo'lanum alumani. Ja wenlexi, wa xkala wabyex: Yajtayik ja ma' mi syajtayexi. Cha jachuk ja ma' mi sk'anawexi. K'ulanik yi ja jas leki. K'ulanik orar yuj ja ma' wa xyixtalanexi. Ta ay k'a ma' wa st'uxpin awi ja wa choji, cha sutu yi ja juni. Ta ay k'a ma' wa sjapa wi ja wa chompa, cha a'a yi ja wa k'u'i. Ja ma' wa sk'ana wi, k'eba yi. Ja ma' wa sjapa wi, mokxa ja k'an yi. K'ulan yi ja tuk ja jas wa xa k'ana oj k'ulajuk awi. Ta kechan k'a wa xa yajta ja ma' wa syajtaya'i, lomni wa xa k'ulanex a. Jachni wa sk'ulane ja mulanumi. Kechan k'a lek wa xa wilawex ja ma' lek wa xyilawexi, lomni wa xa k'ulanex a. Jachni wa sk'ulane ja mulanumi. Jasta lek syama. Jasta lek sk'uman. K'ixula sba. Ja wenlexi, yajtananik. K'ulanik ja jas leki. K'ebawik pe mokxa k'anik slok'ol. Ojni ajuk lek ja ts'akolex a. Ojni yuninukex ja Dios ma' jel niwani. Jel lek sok ja ma' mi lekuki sok ja ma' mi xk'anwani. Yajtananik ja jastalni ja Tatal Diosi. Jesús, koltayotikon. Mok lom awa woch sok ja tuki. Mok ma' a le yi smul. Ja Diosi mi oj ya' tup awa muli. Awik perdón. Jach oj ya'a sperdón ja yeni. Je'a kitikon, Kajwal. K'ebawik sok ojni k'ebjuk awilex a. Ja jastal wa la ilwaniyexi, jach oj yilex ja Diosi. Ja ma' mi xyila k'inali, ¿oj ma bob xchech ja ma' mi xyila'i? ¿Mi ma lajan oj mok'uke ba? ¿Jas lom wa xa k'ela ja sts'ilelal ja sat a moji sok mi xa k'ela ja niwan te' ay ja wa baji? Je'a kitikon. Kajwal, mok awotikon kani.